En el corazón del territorio Awá late una voz que quiere ser escuchada. Una voz que protege, que guía y enseña, que cuenta historias de nuestro bosque y de quienes lo cuidan cada día. Muy pronto nace un espacio para valorar nuestra biodiversidad, nuestra cultura y nuestros conocimientos ancestrales. Voces de la Conservación, un programa donde el pueblo Awá comparte su mirada desde el territorio, su lucha, su sabiduría y su compromiso por la vida. Acompáñanos a descubrir por qué este bosque es único y cómo juntos podemos cuidarlo para las futuras generaciones. Este sábado 31 de enero a las 10 horas, sintoniza nuestro segundo programa por Radio Ampara Su 90.7 FM y a través del medio digital Infórmate Pueblo, donde nos acompañarán estudiantes y docentes de la Escuela de Comunicación Comunitaria. La naturaleza habla y hoy la escuchamos juntos. Kaijchu katsa su awakin, pattui maza pit kaiztu mɨshain, maza pit kuirakin, anmu, kara kamtamtu, kuintakiamtu, mainkit pittus, au ɨnkaltas, kara kuirakiamtuzta pailta payu. Azain kawimti maza nan valorakin au su aizpa, au cultura, kara au minmuruz kamta aizpa ɨlaparuzta. Pit para kuirakin, maza programa mɨnta pueblo Awa kuinkuamtu, mizizamtu katsa sukins. Paiña wiyakit aizpa, minta aizpa, kara compromisoruzka puranpa. Kanpashain saina, chikish an ɨnkalne mazain kai. Kara mizha wanmakkit kuirakishina payu amtu awaruzpa. Chi payu 31 de enero 2026tas. Miji paka 10 payura. Mɨri au segundo programa Radio Ampara Su 90.7 FM wara. Pit para kuirakin, kara mɨri anpara medio digital Infórmate Pueblo. Mɨn kupayakiamtu kammuruz kara kamtamtuz, an yal kammukin kainakuran comunidadkin. Ɨnkalne paramti, mane pariju mɨamtumakpas.